Gasa ai hlăm răng pla bang, člăng čăng pram bit mâo oanh kơ lan kơ lan, lan kơ čăm gru mơ săm ai khua ban kâo. Êlâo hĭn snăn kâo čang lŏ kkuh kơ jih jang. Dega News anei čang hưm čah ƀiă kơ klei mơ̆ng phŭn knŭk kna cộng sản nao ñu pia xâm lược lăn anak Dega ta. Anăn mĭt lăng ƀuh hlăm tiểu sử ñu pia chiến dịch Tây Nguyên. Kbiă mơ̆ng thŭn ñu. Anăn tui si ih ƀuh anăn hlăm hdră knŭk kna cộng sản ñu blah ngă anak Dega drei anăn tum thŭn ñu. Tui kâo ƀuh ñu lĕ chiến dịch Tây Nguyên anăn lĕ knŭk kna Yuăn cộng sản Việt Nam. Hlâo mă mơ̆ng rnuk tơlơi anăn Bảo Đại. Tui anăn hơnăn đuč ta thâo tơlơi cộng sản ƀing chính quyền Hà Nội, cộng sản čiêm mă lăn ala ta tơlơi anăn yơh. Săm ƀu djŏ. Ih lăng pơñen. Tŏ mơ̆ng thŭn sa mươi tám dih. Sơkai Bảo Đại anăn tam ih jao. Ñu prai kơ hlâo dih ñu trŭn ñu kơ hơi ñu kiăng prai kơ ană ƀuôn sang tơlơi ñu prai, ƀu djŏ ñu prai hăng tơlơi. Tơlơi anăn, anăn đuč. Ñu prai ñu mă tư tưởng ană ƀuôn sang ta anăn mŭt hăng ñu. Blah chống Pháp chống Mỹ đuč. Yua anăn chống Pháp chống Mỹ lĕ, rnuk đưm dih lĕ, ñu yua ană ƀuôn sang ta lĕ, tơpul anăn, anăn tơpul Ba Yirka. Ta chống ƀing rnuk Bảo Đại. Rnuk ñu, Ba Yirka ñu mâo pă tơpul. Ba Yirka. Mâo pă tơpul, pă tơpul ƀiă mnuih. Ñu thâo anăn lĕ ñu plư chiến dịch anăn pơjih mơh kăp tơ kăp ta anăn rơ̆ng mĭt wea khua mtô anăn ƀing kơ knŏk knăk anăn lĕ. Ñu mŭt kơ ñu lĕ, ñu pơjih bih. Truh anăn dơ̆ng ñu plư hăng klei phao ktuang, truh rnuk anăn thŭn 75 anăn dơ̆ng hiưm pă. Ñu yua lĕ, ƀu djŏ rnuk Ba Yirka, ñu yua rnuk Fulro. Chống ñu lĕ chống Mỹ anăn. Rnuk Bảo Đại lĕ chống Pháp. Săm truh rnuk tơlơi 75 anăn dơ̆ng ñu lĕ chống Mỹ. Anăn ñu lĕ yŭng kơ ană ƀuôn sang ta mĭt wa. Ñu yua rnuk anăn 75 ñu lĕ yua anăn rnuk ană ƀuôn sang ta lĕ, ñu yua Fulro. Ñu Fulro lĕ, tức là tiếng Pháp, ñu lĕ người đàn áp, áp bức ñu yua. Yua anăn truh hơnăn dơ̆ng. Ñu yua ta Dega dơ̆ng. Ba Yirka hăng tơlơi pơhiăp, yua Fulro, hăng Dega ñu sa đuč. Kiă ti kâo lăng lịch sử, dòng lịch sử ti ñu xâm lược lăn ala Tây Nguyên ta lĕ. Thiệu, Bảo Đại, kiăng Bảo Đại anăn Thiệu, kiăng Bảo Thiệu anăn đa, jao sơkai ung hô anei. Sĭt ƀan năng sa, kâo ƀuh sa si anei hô anei, anăn ñu lu, anăn ñu tuh. 75 điêt dêñ. Ñu nao hlăm čar Pháp, hruê ñu yuăn čih lăng ngày mùng 5 tháng 6 năm 1911. Truh ñu wĭt ti Việt Nam, djăp kơ ñu wĭt nao Trung Quốc anăn ngày 28 tháng 1 năm 1941. Anăn ñu trọn 30 năm, 30 thŭn. Ƀiădah hình như là 1969 anăn ñu djiê leh ñu. Djiê leh. Anăn truh 30 tháng, ƀai ngă, trọn bắt đầu năm 1975 anăn ñu nao blah truh 30 tháng 4 kơ ñu, ñu pia ñu tuyên bố giải phóng. Anăn ƀiădah hlăm ñu chiến dịch, hlăm chiến dịch ñu pia anăn Tây Nguyên anei, ñu pia anăn ngày mùng 4 tháng 3 đến ngày mùng 3 tháng 4 năm 1975. Dih hdră ñu chiến dịch dih hlăm anăn. Anăn drei ƀuh anăn yuăn mơ̆ng Hà Nội dih trŭn blah anak Dega drei. Ăt mâo pô sa si đup kngan, yuăn pia anăn bắt tay mơh. Anăn anak Dega ta ƀuh anăn, anei hĭn msĕ mơh kơ ƀuh. Hlăm dôk hlăm čar Việt Nam drei anăn phung mă bruă Dega drei, Jrai hă anăn hĕ mă bruă kơ phung yuăn, phung knŭk kna cộng sản anei. Lu. Mjŏ ti msĕ si la pia anăn ti Việt Nam mơh, wăt kơ čar Mi ti msĕ mơh. Anăn hbĭl anăn klei anei ñu srăng jing anak Dega ta mă wĭt lăn anak Dega ta, hbĭl ñu jing anei. Anăn klei anei mei tăng êmuh mơh mĭt wa ayŏng adei hlăm dôk kơ čar Việt Nam ti, wăt kơ čar Mi ti msĕ mơh. Phŭn nik ñu sĕ sar kơ lĕ tăn čăm ti jing sai phŭn nik ñu. Tăng mkơ čăp. Sĕ si anak Dega pia anăn kmeh prŏng yŏng ktrŏ. Phai mâo anăn ayŏng adei ƀuôn sang. Yuăn lĕ một cây không làm, một cây làm chẳng nên non, yuăn lĕ ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Anăn ayŏng adei ƀuôn dih anăn pô lĕ kâo anei pô, čĕ kâo pô lăn, pô kơ pô lăn. Anăn klei anăn sĕ arăng lĕ anăn klei sĕ sĕ asâo thâo arăng pia ur, ur đuč. Krao đuč, pô ngă ôh. Anăn klei anăn drei ƀuh anăn klei yuăn pia chiến dịch anei, klei blah ngă anei ñu mâo hdră ñu sắp xếp leh. Ƀiădah ñu trŭn ti tar Việt Nam anăn phŭn dô mâo dih dô ôh, ti tar anăn pia anăn Tây Nguyên ta anăn. Ƀiădah anôk anăn Mi Pháp, Mi Prăng. Thâo hĕ phŭn dô thăm Mi Prăng ñu čiăng nao kŏ mjing kơ ta tơ̆ng thâo. Yuăn anăn mĭt wa, kâo bơni ih kơ anei, anăn bơni ih phi păng mĭt wa, ti ƀuôn sang tui kâo tlaih čŭn, kâo kiăng kơ ană ƀuôn sang thâo răng kơ anei. Yua kơ lĕ, đưm đă ară hlâo dih ñu prai ơi yă amĭ ama ta lĕ mơ̆ng tlê tlô. Ñu yuang phao ktuang. Truh ñu thâo nao, hmâo kơ tlei luật nao nao, ñu iâo nao nao, tuyên ngôn độc lập nao lĕ, ƀuôn tam nao lĕ ñu hiam pă. Ñu thâo leh kơ tlei anei, huĭ soh tlei phiăn quốc tế, ñu kiăng xâm lược lăn ala ta. Ñu iâo lĕ Yuăn trị Yuăn ñu iâo. Tui kơ krĭng ih kâo ƀu thâo, tui krĭng kơ ha Gia Lai, Kon Tum, lu krĭng kăn dơ̆ng. Hiam pă, người dân lĕ Yuăn trị Yuăn iâo. Ñu ƀu hmâo ngă phao ktuang, hmâo kiăng blah phrâo đa ñu ngă. Ñu kiăng blah ƀing mŭt, ƀing tlei tlâo, pčah pih tlei tlâo, ƀing phrâo ƀu hmâo dôk tlei đa. Mơ̆ng anăn. Năm 96, 97, 98 anăn. Ñu tuh lăn mơ̆ng miền Bắc, ngăn lăm nuh mơ̆ng miền Bắc anăn. 5000 hộ, 6000 hộ, tăm ñu dôk mơ̆ng tlei năm čih. Anăn ñu dôk mơ̆ng tlei năm jơ̆ hmâo ană ƀuôn sang ta, đa hmâo pdê, hmâo ptar, đa dôk mơ̆ng čư̆ čan lah. Hmâo pdê ñu tlĕ čih, năm ñu mơ̆ng anăn. Yua anăn ană ƀuôn sang anăn ur krao, đa lĕ prăk ƀuah nao pơ să ñu lĕ lăn ñu, lăn ih, ñu pčah ană plei, ană ƀuôn sang, ană plei, ană mơi ƀu thâo ñu lĕ. Ƀing să brei mơi ngă. Să brei mơi trŭn nao. Mơi ngă dôk anei, mơi ƀu kiăng rei lăn ih lei. Anăn ană plei lĕ. Ƀu ih ƀu kdơ̆ng ktang, ih pčăm piêng hăng ñu ană ƀuôn sang ñu tăm hiam pă. Tơdah hmâo prăk, ta tố cáo ñu Liên Quốc hiam pă. Liên Quốc lĕ ñu lĕ ƀu djŏ ôh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ñu lĕ dăng ană plei ñu pô, sĭt mĭt plei pô, ƀu djŏ liên quan chính quyền ôh. Ih ƀuh yơh mnêč ñu. Ƀu hmâo liên quan chính quyền ñu. Ñu lĕ dah ih mơi, mơi ngă ñu ih lăng ih thâo mơi pơdjai ñu mơh. Dăng ană plei anei anei ñu lĕ. Ƀing ană lăn ala, ƀing ană plei ñu đuč, ƀu djŏ mơi pô ôh, ih ƀuh yơh. Anăn ñu ngă mnêč anăn lĕ hơnei lĕ ñu iâo lĕ Yuăn trị Yuăn. Ƀu đa ñu ngă ta pô pơjing dăng ta pô. Tui ñu ngă ană mă ană plei pla ñu mŭk sem ñăp pih ta. Lăn ala ta mă pih. Yua anăn hơnei dơ̆ng, mĭt wa, ayŏng adei ƀuôn sang. Hơgĕt ñu hơnei dơ̆ng. Ñu lĕ yŭng ñu thâo ñu cơ hội ñu ƀuh ƀơ̆ng đa. Leh ta thâo leh. Hơnei hiam pă, ƀuh hmâo pha ria hơnei dơ̆ng. Pă Mi dih, wăt pă Việt Nam, wăt pă Thái anei. Hơgĕt ñu lĕ yŭng ta hơnei. Kâo lĕ ih Yuăn mơh. Ih lĕ kâo Yuăn mơh. Ƀuh hmâo pha ria, ơi kâo rơkăm, ơi kâo ñu akhan đưm kbao čŭ mră ih lĕ. Kơ ih lĕ. Ame lăm tam ria. Tam ria, eh? Tam hăm ria. Anăn sa drei pai ñu kiă răng kbao. Năm răng pơmô tu anăn. Ñu nao pă tam anăn, ñu lĕ yơh tam tam, ŏng tlang yơh. Mră ŏng ƀơ̆ng sah ki, ƀơ̆ng sah ki anăn yơh. Leh ñu nao pă anăn, mră anăn sĕ mơh. Leh anăn lăng yơh, mră ŏng lăng tam ƀơ̆ng sah ki, ƀơ̆ng sah ki. Anăn pô mră anăn, tam anăn lĕ kmâo lah. Ñu nao kơ ayŏng adei mơi, hmĭ ma. Ñu ƀiă mbĭt ƀơ̆ng rŏk mbĭt mơ̆n. Hrei anei ñu pčot brư̆, brư̆ anăn, năm năm pơpnuh yơh. Kiăng pơpnuh hiam pă, tơ djiê hiam ngă. Iâo pô phat kđi, ñu lĕ djŏ kâo pơdjiê ñu pơpnuh năng tơ ñu ñu dê. Anăn ki kđi mâo pha ria mĭt wa. Ih lĕ kâo Yuăn, kâo lĕ kâo Yuăn. Čô ih lĕ čô Yuăn, čô Yuăn, ta pơdjiê dăng ayŏng adei ta. Kiăng anăn ta, arăng nao quốc tế hiam pă, quốc tế lĕ mơi ƀu thâo, ñu thâo phat kđi, ƀu ta taih tŭ ta lĕ. Ñu knŏng tlei hiăp đuč. Yuăn anăn mĭt ma ayŏng adei plei pla. Brei ih thâo răng ră anei Yuăn ñu mčŭt dăng ta pô. Leh kah yơh, leh kah Yuăn tŭ kơ anăn, bruă anăn năm rŭng rah kơ ñu bruă ñu ai ñu. Pô hlei ñu hiăp Yuăn anăn bruă ñu ai ñu. Ñu anăn pô ih kah Yuăn. Tui mă blĕt ih ƀuh mă rơmah Yuăn. Dah mă blĕt lĕ ñu lĕ arăng lĕ kơ kah Yuăn anăn, ƀuh yơh, ană ñu dôk Yuăn. Tui ñu anei yơh. Sa soh anăn tlei hiăp mă blĕt lĕ, hiam pă. Đuĕ pĕ, năm tui ƀing pơmĭ ƀlŏr. Ih ƀuh ƀă. Hiam mă ñu anăn yua hơgĕt lĕ mă blĕt mă Yuăn anăn krư̆ hrăm ih mơi. Mnăng ha dih ñu, miêt hŭn ta krư̆ ñu. Yua hơgĕt ñu nao pơ Mi dih. Dah mâo bruă arăng, ƀuh mâo bruă anăn đĭ čar, ñu nao mơh. Ñu mâo nao anei yơh. Yuăn anăn mĭt ma ayŏng adei plei pla. Ih ƀuh kơ tlei hơdră mnêč Yuăn anei tui kâo mơi kiăng răk brei ih ñu iâo chiến dịch Tây Nguyên. Brei ih ƀuh hŭn kâo mă răk ƀiă kơ tlei Yuăn. Brei ih ƀuh klă. Yuăn anăn ñu lĕ anei. Chiến dịch mở đầu cuộc tấn công và nổi dậy mùa xuân năm 1975, ñu iâo. Do quân đội giải phóng Việt Nam miền Nam phát động tấn công, ñu iâo, với các cuộc tiến công phía quân giải phóng Việt Nam miền Nam. Ih ƀuh yơh. Yua anăn tlei ñu ngă anăn lĕ ñu kiăng prai pih păng hăng tlei anăn mnuih ñu hlŏng pih ană ƀuôn sang wăt ơi yă amĭ ama ta đưm đă ta tlâo tŭ, tlei tlâo ta tŭm ñu iâo người trí thức anăn. Ƀing rơkơi knŏng ktak anăn. Ñu huĭ pih yơh. Leh dơ̆ng anăn mơ̆ng anăn hiam pă, ih ƀuh hăm ñu ƀu dưi dôk mơ̆ng ƀuôn hiam pă, ñu dôk định cư ƀơi anih čar Campuchia. Hlŏng anăn Sihanouk, ñu tlei mơ̆ng anăn ñu prŏng. Yua anăn ñu mâo tŭ jum ñu mâo dua đảng. Ñu iâo đưm dih anăn khu Campuchia huĭ mă, khu Campuchia anăn huĭ anăn, Pol Pot yơh huĭ anăn yơh. Ñu iâo hơnei ñu iâo Khmer đỏ yơh. Yua anăn mă mơ̆ng anăn kơ tui Pol Pot lĕ hăng Campuchia anăn ñu lĕ đưm đă dah hlâo ƀuh mâo pha ria lei. Ñu pơčŭt čhur kbao čŭ mră anăn. Kơ djiê tăng plei kơ jing ñu prei prei djiê. Djai ñu yâo Campuchia hŏng arăng tui yap măng thai yơh ñu yâo yit čŏng nă. Kmei đô yit čŏng nă. Čŏng sa sa kmei krom rồi. Nŭn ai. Yua nŭn ta ƀuh kơ mĭt wa yang tơ ƀuôn sang. Nŭn tlei bơkdơ̆ng tlei krŭ nă lĕ. Ta khăm răng, ta khăm thâo, ta ih khăm lăng lịch sử ñu. Mơ̆ng pă ñu pia lĕ. Đa lĕ ƀuh kâo nă pih Pro lĕ kâo nă. Pro lĕ. Ñu ƀu thâo pih, ôh, ka da ih lui ngă Pro tơ ƀuh. Lĕ ih ngă Jrai dŏng ăt ñu hil ih Jrai mơ̆n. Pro nă thâo lĕ, hdră Pro nă lĕ, yua gơ̆t, kơ yua ta kai tơngan ƀuh mâo pô hlei djru gơ̆ lah. Mi ƀu djru tơ nê ôh mĭt wa yang tơ ƀuôn sang. Mi knŏng hiăp đuč. Ră nê đuč ñu thâo yơh mơ̆ng tlei phiăn. Mi hơ rŭk nă, Mi lĕ. Dua kah. Hă nê tlei mĭn Mi kơ kai mơ̆n. Tui kơ mơ̆ wa rmah pli yơh. Mah pli nă ñu rue nê. Mi lĕ tơdah ih thâo mă ñu lĕ, ñu tuôm ih, tơdah ih ƀu thâo mă ñu lĕ, ñu tuôm hrăng. Hă nê Mi, hă nê ñu tuôm lăng, ñu lu mnao kơ Yuăn đuč Mi hă nê. Ñu hmư̆ Yuăn. Tơ ñu hmư̆ ta lĕ kiăng sui yơh. Yua gơ̆t ta ƀu thâo mă ôh jing. Hiưm pă đa lĕ pô dih jơ̆, pô dih jơ̆, Mi ñu tuôm lăng jing. Hă nê Mi ƀơ̆ng nă prăk Yuăn yơh hă nê. Nŭn tơdah triă ta mă prăk mă jŭ ôh. Čô lĕ pô nê, čô lĕ pô nê, ta lĕ nŭn yơh, Mi ñu hmư̆ ta ôh. Yua nŭn kâo ƀuh hriê nŭn kâo tơkiă tui lăng lịch sử, dŏng lịch sử kơ ta lĕ ñu yâo nă chiến trường và chiến dịch ta Tây Nguyên mă mơ̆ng hlâo truh tar nê. Ñu hmâo ta nă tlâo gưl. Rnuk Bajarka, rnuk ñu yâo kơ Pro. Nê Dega, tlâo mta nê, rnuk nê tlâo mta dih. Đưm dih ñu hil kơ Bajarka. Dua nê lĕ ñu hil Pro, tlâo nê lĕ ñu hil ta, Dega. Hă nê ñu tui yua mơ̆ ñu lĕ Pro nê ƀuh yơh. Nŭn ñu lĕ hlei lĕ Pro hă nê lă mơi ƀu čăp ñăn tah, Pro yua lĕ kơ thâo, Pro yơr ngăn lĕ. Thậm chí Pro tŭ păt hại nê lu đưm dih. Čar kơ ƀuh. Yua lĕ. Tơ nŭn. Pơ čar tơ ih ƀuh hiưm pă lĕ hơdră kơ mĭt wa yang tơ ta, tui krĭng kơ ih lĕ. Tơ lui kơ ƀuh nŭn thŭn ñu sa êbâo tơpăn êtuh tơpăn pluh păn. Nă mơ̆ chín chín tám nŭn. Chín, tám chín chín nŭn. Mơ̆ ta tơgŭ nŭn lŏ, 80, 85. Phung knŭk kna cộng sản Việt Nam ñu dôk tuh nă kinh tế mới. Nŭn nê. Lu nŏ kơ tơmai. Sĕ ngă tuh, tơng tuh kơ tơmai. Yơh, yơh ñu lĕ nŭn. Đưm lăn hma Dega dê tam ñu mă ngă jih. Tơmai wĭt tơmai wĭt ta. Ñu lĕ nŭn, arăng tuh mă dôk, arăng brei mă dôk leh. Ƀuh. Ñu pơjing kơ ta nŭn, knŭk kna cộng sản lô ñu, lô ênuk kơ blah ngă ñu pơjing pơ ktuang. Leh êngê leh tam, ñu mdjiê, hlăm klei mnêč ñu, ñu ba bằng chính trị, ñu mdjiê nŭn, ñu mă lăn hma ta, lah hma ta, lăn êa ta, ñu huĭ ta mâo klei ngă ƀơ̆ng, đĭ kơ jar mdrŏng sah klei hiăp ta nŭn mâo arăng hmư̆. Nŭn anei hĭn nŭn, arăng pia nŭn, ñu pia nŭn, lĕ kơ ông đập lưng ông lŏ. Ñu brei ƀuôn sang anak Dega drei lŏ, ngă kơ drei. Ñu ƀu ngă ôh. Sĕ ngă, drei ƀuh yơh, mục sư Kim. Ơ leh. Ñu đào tạo mục sư. Hlăm nŭn ñu ƀuh ñu mă, ñu pia chương trình ñu nè từ năm 2006 đến năm 2020. Ñu đào tạo 21.118 mục sư. Mơ̆ng nŭn hlăm mâo Malaki. Leh nŭn Siu Tum. Leh nŭn leh Aê Sơdrak. Sĕ ngă, anei hĭn ñu pia xu hướng về tôn giáo, về tín ngưỡng. Nŭn ƀuôn sang anak Dega drei nŭn, klei đăo, mŭt klei đăo. Tơ phŭn dô mâo klei đăo, klei phân biệt, klei đăo anei đa thiu ôh. Đa sa mă đăo yơh. Đa leh. Mă mơ̆ng thŭn 2001 mơ̆ng klei kŏ lĕ ur driâo nŭn. Ñu pia nŭn biểu tình là chuyện dân là xảy ra là đương nhiên, djăp čar mâo klei ur driâo snăk. Leh phản đối nă klei knŭk kna cộng sản Việt Nam, nă, mơ̆ng phŭn ñu hriê thŭn 1975 ñu mă lăn êa drei, hruê 30 mlan pă nŭn truh kơ anei jing anak Dega ta brei hruê, brei klei năr leh. Hdĭp klei knap mñai brei hruê nŭn hiu hiă, brei anei brei dih mâo dih ôh. Phŭn dô nŭn huĭ Fulro, huĭ Aê Hut. Êmông. Anei hĭn nŭn, ñu brei ta hiu hiă ôh. Brei hiu hiă lăn anei lăn dih nŭn. Brei mâo hră mơar. Hŏng ti ñu lĕ hă anei dơ̆ng. Hră mơar ñu brei ôh, không cho phép lĕ. Leh nŭn pia nŭn klei kƀĭn, klei đăo dih ƀu brei mơh. Nŭn yơh, ƀuôn sang drei ur driâo. Ur driâo jing lĕ klei ôn hòa. Ur driâo mơ̆ng dah nŭn klei êngê. Klei tăp mđơr. Thâo ôh, leh klei ur dah ñu plư tam dei wĕ. Mei srăng mă bruă mkra hdră kơ ih. Djŏ ôh, ñu mă čih anak Tamera. Anak Kei, anak Mĭ Kna Ma Kani, anak tuh, anak Krơ̆ Ba, arăng pia nŭn miền Bắc dih. Đa nŭn nă klei kơ Hà Nam, ta nŭn Thanh Hóa. Nam Hà, Thanh Hóa. Nam Hà. Nghệ An đa. Đa Xuân Phước đa, Phú Yên. lu čô, lu tuh êbâo čô anak Dega ta. Arăng pia nŭn klei kơ asăn asei mlei, Yuăn pia hy sinh. Năng klei hy sinh anăn, đa năng đa mô klang mă wĭt đa mă djiê bi dih. Năng klei năng ngot mă ngot snăk klei năng. Năng Yuăn djiê drei. Anei hĭn ñu djiê drei mơ̆ng anăn hĭn. Ñu djiê drei năng ñu kčoč mă dlăng đei đei ga drei. Ñu lĕ ôh, mă lư ƀu jăk ôh lah. Mă sơnăn. Wă čô lĕ nao tơ mă sơnăn. Mă sơnăn ƀu jăk ôh lah mă lư ah. Si ngă klei năng si jing. Bi kĕ kơ lu kơ kăk. Msĕ si arăng dlê năng lĕ pă drei mâo êmông. Si ngă êmông gu năng ñu čiăng năng ƀơ̆ng, êmông êmông năng mtui ôh. Hă drei năng ƀơ̆ng pui pui bê tăm. Ñu lač ah. Tlâo drei ƀu jăk ôh. Ñu lač ƀu jăk ôh. Leh năng drei năng nao năng pơklah drei tăm hlŏng prŏng êmông gu ñu ƀơ̆ng ah. Pă drei. Snăn mơh. Knei hĭn sân trường quốc tế Yuăn pia. Mâo sa si ai mă, khăm mă čăm nao ti anôk quốc tế. Ƀuh gơ̆ čup rup anôk quốc tế anăn anôk arăng pia săm bi kƀĭn anăn. Ui, nao, ñu nao kơ Yuăn leh. Ñu nao kơ čup anăn nao kơ Yuăn leh. Anăn msĕ si anăn ƀuh hĕ mục sư Hin, nao Nguyễn Công Chính, ƀuh nao Yuăn leh. Lĕ ƀuh Y Rong nao hlăm cộng hòa, ƀuh nao Yuăn leh. Si ngă, klei anăn jing djŏ ai soh. Tơdah klei nao anăn mŭt anăn. Soh dih, drei mŭt drei nao ƀuh pôl đei ta jăk nao pôl Yuăn. Ƀiădah klei anăn nao sân trường anôk quốc tế anăn dôk ti anôk quốc hội anăn ti anôk yua anăn. Knŏng dôk mbĭt čup rup jih jang yơh. Yuăn kơ Mi ñu mâo đồng minh ñu si NATO ñu 35, 34 nước. Drei đồng minh. Yuăn pia. Anăn ai anăn pô ti hngah lĕ pô ti djŏ pô ti hngah anăn. Si pil ñu mâo klei ñu, tơ ñu ruĕ klei anei mâo či ruĕ ôh. Mdah tam tuôn jai tha jai wăt kơ ayŏng adei ƀơ Mi dih, wăt kơ ayŏng adei Việt Nam dih, wăt kơ ta tơlơi anăn dơlăn anei, ti mâo klei ngă ti dơlăn anăn, anak kơ ta ñu thâo mă bruă anei. Thâo. Anăn, anăn kâo čiăng rŭng răng anei. Yua anăn kâo bơni kơ ih, anăn bơni kơ Mi Phang mĭt wa tơ ƀuôn sang. Tui ta yua anăn črê pê ta yua kơ ƀah. Yua anăn yua pran jua cực đoan dih. Yua anăn anei tơlơi tui Mi hăng Nga. Ñu dah pơmĭn ñu nao ngă hăng cộng sản ñu hil mă ƀơ kiăng nao mă tơngan yơh. Ăt nao mă tơngan mơh. Săm tơlơi blah blah tơlơi mă tơngan mă tơngan mơh. Ƀu mâo phara ôh lu mta lu črăn lan lah kâo pơhmutu kơ mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang. Arăng ngă sa đa lan. Ƀu djŏ arăng ngă sa črê ta yơh. Mâo tơ čă, mâo tơ ñu ƀing ƀuh ƀing ñu nao. Yua lĕ kơ Yuăn lĕ. Ƀu kiăng Yuăn klĕ hĕt ƀing kơ klĕ leh anăn. Ƀu ta črê ta nao ƀu ta. Yua khĭt lĕ ta ƀuh. Sa tơ kâo hmư̆ hiăp tơ mâo kâo mă mơ̆ng tơlơi hiăp kâo pơhmutu anăn ayŏng adei ta tơ Mi dih. Anei ñu lĕ anei, mơi ƀu djŏ nao ča ôh ñu lĕ. Mi yua mơi. Mơi nao yơh. Dah Mi mơi yua mơi ƀu nao. Anăn kâo đăt kơ hơi kơ ñu anei, kâo lĕ u mĭt wa pap ñu. Kơ mơi mơ̆ng Việt Nam arăng tŭ čuă lăn ala tăp ngư mơi dih mơi đuĕ pơthai mơi tui ép UN lah. Anăn kơ arăng tŭ jŭm ta. Pui lĕ anei lĕ anăn Mi tŭ ép ta ta lơi ta. Ta kiăng arăng mă bruă pơ ta, ta mă bruă pơ arăng. Arăng čiăng ta lah ta čiăng arăng. Anăn, đăt mơ̆ng kâo hơi jing lĕ. Yua anăn anăn mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang, ta bi păng bruă anăn ta khŏm tui ép arăng. Rnuk ta anei ƀuh mâo phara không ai cho không đâu. Yua lĕ. Làm mới có ăn, ƀuh yơh. Ih nao kah, mă bruă ih mâo huă mâo ƀơ̆ng. Ơi dê ñu pơjing ta tơ anăn lah. Ƀu djŏ ơi lĕ kâo yua đa ơi kâo yua lĕ klŏm ban ta ih ƀu ngă anei hiưm pă lĕ. Ta mă chiến trường quốc tế mkăr kăt mơh. Ta khŏm nao, khŏm kuh kâo hruê anei ih pô. Ơi dê ñu lĕ mơh, hlei hră kơ kâo, hlei khŏk mâo kâo ñu ƀuh ih. Hră Mathiơ tơ čuh lăn čuh. Ôlah. Yua tơ anăn yơh. Mnuih ta ih lĕ ƀu kiăng khŏk ôh, kiăng Aê Diê anei khŏk ih. Hbĭn Aê Diê, Aê Diê anei khŏk ta mĭt, ayŏng wa. Plei pla. Ta ênô khŏk ƀai ƀu mơ̆ng ñu. Hruê anei ñu ƀu mâo, hruê kia, hruê kia khŏk nanao. Tui si dŭm hră anăn kơ ƀuh klei bi dah. Kơ tlâo lăn 20 ñu lĕ. Si ñu lĕ. Nĕ lĕ kâo dôk dơ̆ng ƀăng phă lĕ kâo khŏk. Lĕ pŏk pŏk ƀăng phă kâo ƀăng bĭt ñu. Ñu čiăng lĕ anăn brei ih prŏk pran jua ih. Pă pran jua anăn. Pran jua anăn mâo ayŏng adei ta, mâo klei khăp. Brei Aê Diê gĭt gai ta. Mâo klei khăp. Pă lĕ ta đa Aê Diê mơ̆n, kăm pha anăn klei khăp, klei khăp, klei ta pahil ƀing ta anăn. Ñu ƀen lĕ pia anăn độc kơ Ê lĕ anei. Độc đoán hả? Cực đoan. Cực đoan. Si tui tui. Anăn čih čăm bruă anăn mơi čăm tăm tăn ayŏng adei. Wăt kơ Việt Nam msĕ mơh, wăt kơ Mi msĕ mơh, Thái msĕ mơh. Brei jing sa wĕ. Leh anăn ruah pha wĕ pô mă bruă anei, pô mă bruă dih. Đa pô anăn si hlăm kngan sa săm lĕ ñu lu kơ điêk. Đa jing ngăn, đa jing jơ̆ng, đa jing kŏ, đa bơnge, đa jing mta. Đăm lĕ kâo anei čiăng jing ngăn, pô anei čiăng kâo jing bơnge kâo. Tui ôh. Aê Diê ñu dăp tĭm leh. Yua leh. Yua anăn mĭt wa, hmư̆ dŏ ayŏng adei kơ mơi ruă ruê anăn lĕ ha mơi wăt mơi dôk pơ Thái anei anăn ayŏng kah ñu rip anei đăm dih. Kâo tơña ôh ayŏng, ta ih dôk pơ Mi dih. Hiưm pă tơ ih dlăng, mơ̆ng Mi dih lĕ pơ Việt Nam kŏ lu. Mơ̆ng Việt Nam lĕ pơ Thái kŏ lu. Tơ ih ƀuh hiưm pă lĕ. Ñu lĕ ƀu djŏ, yua mơ̆ng Mi kŏ lu anăn. Yua hiăp tơpă mơ̆n. Yua leh. Samơ̆ kŏ lu lĕ, ih thâo pơ Mi anăn kŏ lu ih năm tui ti ñu. Ih thâo sa đuč bĕ. Sa tlei jư̆ anăn yơh. Sa ñu hiăp ƀai kâo anăn thâo, sa ñu glĕ pơ ti kâo ƀu thâo tah. Mâo ôh, kơ mĭn ñu lĕ anăn, êdam tui mĭn ñu, ñu dua tŭ klŏ tŭ klŏ kơ anăn pĭn jing sa bĕ. Ƀĕ ta kơ anăn kơ anăn yơh jing. Ñu mă. Msĕ snăn msĕ arăng lĕ ngă hră sang săp thên. Săp thên anăn, leh anăn yơh, msĕ si arăng săp thên, sang săp thên. Ƀĕ ta phŏng kơ mthê mthê. Anăn anei, anei msĕ si anăn ƀuôn sang anăn mthê sang, ta ƀuôn hrăm sa sang mthê. Pơ klei anei anăn ta lĕ, ta lĕ Việt Nam anăn ƀuôn sang ta mơ̆ng ƀơ Mi dih anăn, tơdah anăn ñu ƀu jing sa ôh. Ñu lĕ kâo yơh pô dih, pô lĕ kâo, pô dih kâo anăn. Hăn dih anăn hưn dah ƀĕ klă ƀĕ ƀuôn sang kơ thâo krao. Kâo yơh ta arăng mă, ta mă ƀuôn sang tui. Ơ lah. Anei hưn dah ôh mơ̆n, msĕ si lĕ anăn mă bruă anăn klei mdăp sa Êbli anăn. Arăng mâo hưn kơ ôh. Hlăm čĭ phung mă bruă anăn, phung ñu pia anăn quốc phòng anei, mô̆ anak ñu kĭn yăl dliê đei. Ƀuh, kơ mĭn djŏ yơh, đúng, jŭn lĕ. Ƀĕ ta anăn anei hĭn anăn, ñu bi măt anăn hĭn anăn, ñu mâo sân bay, ñu mâo boh tên lửa, ñu mdăp huĭ mei thâo hă. Kơ djŏ. Anei bruă ñu mă, ñu pia ñu chức vụ ñu, jŭn pia chức vụ bruă ñu mă, cấp bậc ñu tŭm mâo. Ñu pia tơdah ñu sa čĭ ñu pia anăn, ñu anăn, pia anăn si bộ quốc phòng. Lĕ bộ quốc phòng ñu anăn hlăm pô mă bruă anăn tŭm čô. Leh anăn sa thŭn tŭm hruê ñu mă bruă. Sa thŭn tŭm blư̆ ñu nao, ñu lĕ đĭ nao, đĭ nao hrei họp pơ quốc hội Mi dih. Leh anei ñu pŏk ti Thái Lan anei, sa, ñu pia anăn phung čơ̆ng juă ñu pia ti khan ling ñu. Anăn dih kơ. Anei hlŏng ƀuh mâo blŭ anăn, anăn suông jŭn lĕ anăn. Čô anăn kơ mĭn ƀu djŏ ôh. Yua anăn ta ƀuh anei kơ bi păng bruă yua ta mă bruă ñu lĕ yua ƀuh sa lĕ, mrô sa ta ka mâo hệ thống ê. Mrô dua lĕ bi păng huĭ kơ tlei jih. Anăn kâo lĕ mnuih ta ƀă la anăn mĕt wa ayŏng adei ƀuôn sang. Tlei jih ta mâo huĭ ôh. Yua kơ kâo kiăng lĕ anăn ta mâo huĭ tlei jih lĕ. Bi păng ta mâo jih sel đuč. Ră anei ta huĭ kơ tlei knap. Tlei rmăn pa, tlei rwă ta huĭ ră anei. Yua anăn anei ta ngă bruă, yơh. Ƀu huĭ kơ pô dih lĕ huĭ kơ jih, jih anăn ta čuh pluh thŭn pô păt rŏng ƀu kiăng ngă ta. Đa lĕ ngă kơ ngă anăn, lĕ ngă khua, dah kâo tha dơ kiăng bruă kơ tui ngă khua lĕ. Tlei anăn lĕ ƀuh mâo phara ôh, tlei anăn hriă kơ ñu yang sat kôm leh tlei mĭn. Tơ ñu tam ram săn dê. Tơ ñu lĕ anăn kâo mâo dưi ngă kâo khua leh. Tơdah ñu dăm ñu, ñu gĭr, ñu khua lui arăng mâo mâo hương ñu. Anăn ƀing ƀơ Mi lĕ anăn, snei ñu lĕ. Mei kơ mnĕ khua ñu lĕ, mei mnĕ. Mei mâo mnĕ khua ôh. Thậm chí mei yuăn pĕ trình độ văn hóa mei mâo ôh, tŭ hrăm mâo mâo ôh. Leh ƀơ plei pla dih mâo mâo tăm ảnh hưởng ôh, kĭn pô mâo mâo tăm djă kŏ ôh, kâo lĕ pă kĭn mâo djă kŏ. Phung bruă anei bruă dih, knŏng kâo nao đao, leh arăng ngă sat. Tăm juă yuăn pĕ anăn wê đàn áp wê tôn giáo. Kơ anei anei sa čĭ arăng tŭm găn arăng krơ̆k đăl. Leh mâo dê arăng pia anăn. Anăn ê brei mei lĕ anăn mei mă bruă, ê lĕ mei mnĕ khua ôh, mei khua, mei čem trŭt ih. Brei ih jing. Brei ih jing sa čô khua. Mei bi mguôp ih, čiăng brei ih jing sa pô sang yuăn một gia đình. Nă. Anăn ê brei anăn ê rmah bi leh anăn. Ơ mơ̆n. Mei tơguôn ê, ƀơ Mi mei thâo mă bruă hriê. Blŭ, kâo tlăng blŭ amăng jŭn pia, blŭ anăn. Kâo blŭ nghiêm túc, kâo êmuh nghiêm túc. Ñu trả lời mâo nghiêm túc ôh. Anei msĕ si ba kơ sơr ƀơ khăp mơ̆n. Êmuh ê kei anăn. Ê kei anăn ê mâo mơ̆ ê, ƀuh thăng mơh ê, kâo klei kâo êmuh, ê trả lời ƀu djŏ klei kâo êmuh ôh. Kâo êmuh lăng anei pia Thụy Điển anăn. Ê ủng hộ mơ̆ Thụy Điển điêt prŏng hă. Leh anăn tơdah anôk dliê ê săk lơ anei dih anăn. Ê giải thích rõ ràng mơ̆. Đừng nói, ừ, nhưng, mâo dui ôh, blŭ klă. Snăn mơ̆ anei. Kâo čiăng brei êmuh. Thâo kral bruă ê mă, ôh, kâo lĕ djŏ tiê, ta mâo văn phòng, msĕ si Mă Lư anei mâo văn phòng anei. Mă Tinh ñu đàng hoàng, ñu mâo văn phòng đàng hoàng. Anăn kơ, leh anăn mă bruă kơ ñu, phung ñu mă bruă tŭm čô kơ ñu. Nă, kâo lĕ kơ ih ayŏng adei anei. Kơ tăm ảnh hưởng mei anei hĭn, ti čar Việt Nam mâo leh, ñu tăm hưn. Ñu brei đăm blŭ mơ̆ ôh sat klei Mă Sơn, wăt kơ Mă Lư, leh anăn Y Quynh, leh anăn Y Thanh Y Ban, leh anăn Hbông, wăt kơ Mă Her. Kyuadah phung ñu anăn ñu lĕ anăn, ñu blŭ, ñu xuyên tạc, ñu pia, bóp méo sự thật Cộng sản Việt Nam ñu lĕ. Leh ñu anăn lôi kéo ih rơi vào pháp luật. Mei tăm ảnh hưởng lĕ snăn. Mei tăm ảnh hưởng quốc tế mâo mâo ôh, ih ăt snăn mơh. Ê, tăm ảnh hưởng ti Việt Nam snăn đuč công an ñu thâo ê. Ừ. Ñu huĭ kơ ê, blŭ huĭ kơ ê mâo klei jăk ba, anăn klei dăp ya anăn, mơ̆ săp hlue tui săp ê. Đa ta tăm ti quốc tế, chắc chắn ê mâo, ta ê mâo anăn ƀuh leh, ñu pia, ñu rup rap, pia rup leh anăn. Hoa Kỳ anei ñu mâo lah, klei mrâo mdih anăn hđeh, arăng tăm leh anăn, arăng ăt quay phim chụp ảnh, ê, tar tar mơh. Hoa Kỳ ăt đài RFA anăn ăt ƀuh mơh. Ừ. Ê, dah, ƀĕ ê mâo mă bruă ôh blŭ đuč, chỉ có nói mà không làm. Yua snăn mĭt wa ah, tlei anei kâo bi păng bruă anăn tlei anei kâo ƀuh anei. Kâo mâo hiăp tăm brei tăm dih kâo hiăp mơh mĭt wa ayŏng adei đa. Anăn ñu lĕ anei, ơ mơ̆n, mơi ngă lăng. Ƀuh yơh. Mơi ngă lăng dah dưi. Mơi ƀu khĭn lĕ ôh, mơi mâo tơlơi dưi. Anăn ih tŭ suy ngẫm pô pơhiăp anăn. Pô đăo Aê Diê lah. Đăo lông lăng Aê Diê mâo sĭt hă ƀuh. Tŭ đing jing. Aê Diê dah Aê Diê sĭt anăn, djŏ mơh dah Aê Diê ƀu sĭt hă mă mơ̆n. Anei yơh. Ti kâo pô mâo ôh mĭt wa ayŏng adei. Bruă lăn čar kâo thâo hlâo dê jing, dah rnuk kâo dê ƀu jing, ană kâo jing mơh. Ñu mâo, ñu yua khuyết điểm dăm anăn. Ñu mâo sự quyết định. Ta mâo xu hướng, phương hướng, phương hướng, ta mă anei khoảng 5 năm lŏ ta sẽ thành công. Ta mâo xu hướng, Yuăn pia. Mâo hdră ñu. Anei mâo chắc mâo hdră, ta tui čiăng năng ngă. Ih lăng ñu hiăp anei lah, ñu lĕ anăn mơi mă lăng mơ̆n, dah dưi. Djŏ mơh, mơi ƀu khĭn lĕ ôh, dưi 100%. Tơdah ƀu dưi, ta ñu thâo hiăp anei, tơdah mnuih thâo đĭ čar hŏ. Ñu lĕ anei. Anei mơi ngă yơh, bruă anei hdră anei mơi rơbat. Ƀu dưi hdră anei mơi nao bruă hdră anei mơ̆n ah. Hlâo dưi dưi yơh. Djŏ leh. Anăn khuyết điểm ƀing krŭ anăn. Anăn Yuăn pia anăn xu hướng anăn. Phương hướng anăn. Anei lĕ ngă lăng mơ̆n ah, dah dưi, hiam dah ƀu dưi mơi pơdơi kơ yơh. Ƀuh yơh. Hlei pô thiệt hại ƀuôn sang. Ƀuôn sang jing yơh. Ƀuôn sang jing. Msĕ si hmei anei pô. Mơi jŏm thơr. Ƀuôn sang, brei tui ƀing ih, tui mâo leh khua drei, tui mâo klei pô ƀing mă bruă drei leh. Pô kông ƀing jing blŏ anăn, hmei anei, djiê ai mang anei. Dah mâo ƀing pô kông dê pô Mi dê, quốc tế chấp nhận ta, mơi sut dua ai ki ki soh ngă bruă anei. UN kăn čem ta lah. Mơi dôk ti anăn UN mâo čem mơi. Wăt ƀing dôk pô Mi dê lah, lui pih yơh bruă anei. Yua anei hdră anei lah, hdră arăng mă bruă hŏng klei kih kal. Ta ƀu djŏ anei sua lăn Hà Nội, dê mă lăn Trung Quốc ôh. Ta lăn ala ta pô người dân bản địa, ta lĕ pô buh lăn ah. Yua anăn ta mâo tơlơi dưi anei. Wăt pô Mi dê dah ñu quyết điểm tui hŏng msĕ ayŏng adei plei pla mơi dôk pơ Thái anăn lĕ. 100%, dah si quyết pơ ta. Sa dua kâo thâo lĕ anei, lĕ mâo, pia anăn chấm dứt, tơ mâo chấm dứt. Tơ mâo tuyên hŏ. Ƀuôn tuyên hŏ. Ñu mă bruă sĭt ti dăm. Pơ ñu lĕ, ñu lĕ ƀing ƀơ Thái anei, mă bruă kơ ñu, ƀơ Việt Nam dih. Srăng tui ñu. Wăt kơ Mi dih, tui kâo, ƀu tui kâo. Ih srăng thiệt thòi. Mă ta tơ ta jing lăn ala, ih srăng hŏng kâo đối mặt. Yuăn pia. Ñu anăn ñu. Mă bruă anăn kâo dlăng anăn pô kơ mŭt, čiăng mŭt, mŭt, čiăng kơ biă, biă, čiăng mă, čiăng ngui, čiăng ngêr đuč. Leh mă bruă dih, nĕ leh anăn, mơi mă bruă dlăng, dưi ƀu dưi. Blŭ, hiăp anăn, hiăp mdam. Ñu thut, ndah lah. Ñu thut, anăn, blŭ anăn. Anei dah jao Aê Diê ñu lĕ. Ƀuh ah. Tŏh Aê Diê, anăn bruă ñu ƀu dưi ngă dah jao Aê Diê kơ yơh. Si Aê Diê lĕ. Aê Diê brei leh ta, tlei pơmĭn ta, pran jua Aê Diê brei ta anei yơh. Ngĭn thâo brei. Mlan dua dih anăn Nga blah Ukraina anăn. Mi hĕ lĕ Aê Diê pơ nao phao tang. Ăt mnuih mơh yơh. Aê Diê. Mnuih kơ ƀuh, pô Aê Diê ƀuh. Kơ pioh mông, pioh mông anăn klei mă kthôk klin Yuăn pia, klei kơ yang ngă thiam, klei kơ nă nao hŏng klei Kơ Yuăn lĕ mă kthôk klin. Leh anăn ƀiădah anăn, si tao Ukraine ñu ăt kŏ điện thoại mă arăng iêu ñu anăn si ngă. Ih đuĕ tơ anăn. Kâo čiăng đuĕ jăk kâo djiê hlăm ƀuôn sang mơh. Kâo brei ih ru pơ phao ktuang đuč kơ lĕ. Ăt tơ anăn mơh kơ lĕ. Leh. Anei, kơ anei Aê Diê dôk hriăm, hriăm, Yuăn mei hŏk thưa anăn, hriăm lĕ bih. Hriăm lĕ bih dih hriăm. Anăn kâo ƀuh anei lah, yua kâo kăn ƀuh leh ih mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang pap ñe kơ mơi ruă ruê dôk ayŏng adei kơ mơi dôk djŏ dih ih mă. Tơ ƀu djŏ anei ta hriăm bĭt. Yua anăn tlei anei một phần lĕ mơi ƀu djŏ mơi hiăp hil nĕč ih ôh. Mơi hŏk ăh mơi pnit ih mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang. Mơi mtrŭt sar ih. Mtrŭt sar hao ih. Mtrŭt ih brei ih ngă phrang. Mơi lĕ ƀu djŏ năng tui hŏng knŭk kna cộng sản ñu lĕ, lĕ ƀu djŏ năng tui ƀing ih pơmĭn lĕ mơi anei blŭ mơi anei tăm lĕ kiăng ngă khua mơh ôh. Mơi anei čih